Estas son unas antiguas oraciones en náhuatl del siglo XVII para la garganta hinchada, las cuales fueron obtenidas mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico, que nació en Taxco en la segunda mitad del siglo XVI. Oración para tratar la garganta hinchada con tzopilotl o jitomate. Tla xiualwia, makuiltonaleke, semitwaleke, tla xokonpeuiti in xoxouhki kouasiuistli, yayauhki kouasiuistli. Tlen ye kimiktia nokoski, noketsal, tla xiualwia, istak siuatl. Oración para tratar la garganta hinchada con achiote. Nitlamakaski, ninaualtekuhtli, nikseuis nonaualkoko, nikpahtis. Tla xiuala, tlatlauhki tlamakaski, tikseuis xoxouhki kouasiuistli.